Kiambote. L'histoire du léopard et la gazelle sur le respect de la parole en kikongo. Comme d'habitude, l'objectif ici, c'est pour vous apprendre la langue kikongo. Donc à la fin de cette vidéo, je vais traduire quelques mots français kikongo. Et je tenais à vous rappeler aussi, et n'oubliez pas de liker cette vidéo, commenter, partager, car ça m'aidera beaucoup et ça me donnera la force de continuer ce que je suis en train de faire. Lumbu kimosi, Na Ngo wakala ye nsatu. Malema makota ku bwala diandi. Bibulu bia nkaka, ngo za nkaka zayantika mu fwa, kadi nsatu yasaka. Yandi vo: Mono ngina tonta mu kwenda kwa ntama, kidi vo ngina na sosa bia ndia. Buna beno bampangi zame, lwamvingila, vo mbeki kibulu si yakulunatina. Na Ngo wabonga nzila mu kwenda tombi bia ndia. Bu kayenda, bu kayenda, bu kadiata, bu kadiata, kalabakanga kibulu ko. Nate kamona mfinda ya nkaka, mfinda yoyo ka bakele kotanga kuna ko. Kansi yandi vo: Nsatu yiseki, buna mono ngina kwenda ku mfinda yoyo mu kwenda tombi bia ndia. Buna yandi wayenda kuna. Ye mfinda yoyo yakala minti mia nene, mia nda. Ye mpe mo mu kati, ngwe ntangu ka kele kotanga momo ko, buna mpimpa mu kati mfinda yoyo. Yandi buna kwe tombi kibulu ki kana bwila, kidi vo kanata ku bwala diandi bakabula ye badia, kadi nsatu yiseki. Bu kadiata, bu kadiata mu mfinda yoyo, buna Na Ngo wayenda dibuka mu bulu. Bulu diango diakala dia nda. Katonta mu manta, kalenda ko. Katonta diaka mu manta, kalenda ko. Yandi vo: Buna bwabu ngina fwa mu bulu diadi. Ni kayantika boka, dila mu ngolo: Ke lwiza lwansadisa. Nani wena kuna ku simu, kidi vo lwiza lwansadisa, kadi mono kwaku ku bulu, kilendi tomboka ko. Buna Na Nkabi wakele lutanga, ye kayuwa bidilu bia Na Ngo. Yandi vo: Ah, kibulu kimosi keti dila kuna. Bika ngenda yatala. Bu kalwaka kuna, katala buna Na Ngo, yandi vo: Oh, nge Na Ngo mu bulu wena. O na ya mpangi, buna nsadisa, ntombula mu bulu diadi. Yandi vo: Nkatu, nge keti kwenda tulandingi, nge kwenda kutudiengi, mono ka ngina kusadisa ko, buna mo mu bulu una kala. Yandi vo: Nkatu, lemvoka. Ngeti kuvana mpova yame. Vo unsadisi mu ntombula mu bulu, buna mono ka ngina kudia ko. Yandi vo: I buna, yo mpova ikuveni. Buna Na Nkabi wasadisa Na Ngo, wamutombula mu bulu. Kansi Na Ngo bu kalwaka ku simu, yandi vo: Ah, ndemvukila mpangi. Nsatu yingi yena yame, buna ka ngina kuyambula ko. Buna kudia tuna kudia. Kadi ku bwala diame, ele ngo za nkaka zeti fwa mu nsatu. Yandi Na Nkabi vo: Ah, bwabu nge unkembingi vo mpova, umveningi mpova, vo ka una ndia ko. Buna bwedi weti zola ndila bwabu? Buna mpaka zabwa, Na Ngo ye Na Nkabi bayantika yumana mu ngolo. Bwabu Na Nsesi kwa nda kakala, yandi vo: Ah, banani beti yumana kuna? Ni kayenda tala, kamona Na Ngo ye Na Nkabi, ye kubayuvula: Bila nki lweti yumana? Yandi Na Nkabi vo: Tala, mono sadisa nimusadisi mu mutombula mu bulu, ye kankembingi vo ka kana ndia ko, kansi balumukini kwandi, ye nzolele kundia. Yandi Na Ngo vo: Inga, i bobo nimukembingi, kansi bwabu nsatu yingi yena yame. Ntama ntomene mu kuna tombi bibulu, kansi ka mbeki ko. Buna ka ngina nsamu nkaka una vanga ko, buna kumudia kaka ngina mudia. Yandi Na Nsesi vo: Bon, mu kulukabula, fweti mona ntete bwedi mambu malutidingi. Buna nge Na Ngo vutuketi mu bulu kidi vo yatala bwedi kadidingi mu bulu, ye mpe Na Nkabi wakala ku simu, yatala kidi vo yakabula. Kala ka ngeti bakusa ntete bwa mbote nsamu mieno ko. Yandi vo: Ka diambu ko. Yandi vo: Yenda mu bulu momo yatala, mboki watomboka, yela yakabula nsamu mieno. Buna yango Na Ngo wavutuka mu bulu. Bu kavutuka mu bulu, Na Nkabi nsatu nga kenda kamutombola diaka, yandi vo: Nge zengi wena. Tina kwaku bwabu, kadi zebi vo yandi Na Ngo bibulu kake dianga. Nge benzi vo mutombodi mu bulu, kana kudia kwe? Buna zoba wena. Tina kwaku. Na Nkabi katina, Na Nsesi mpe ni katina, ni basisa Na Ngo mu bulu. Buna waboka, waboka, kwayiza muntu ko mu kumusadisa. Ntondele. Maintenant, nous allons essayer de traduire quelques mots pour vous permettre aussi de comprendre l'histoire. Mais s'il y a des mots qui semblent un peu difficiles, écrivez dans les commentaires. Je vais vous répondre. Alors, nous avons ngo, léopard, lumbu kimosi, un jour, mfinda, forêt, bulu, trou, nsatu, faim, dila, pleurer, boka, crier, lusadusu, aide, ndefi, vœu, tomba, chercher, kota, entrer, nzezi, rayon, moyo, ventre, kia, lumière, mpimpa, sombre, yunga, se promener, bonga, prendre, tomboka, monter, dia, manger, soba, changer, tonta, tenter, nda, long, nkufi, court, diata, marcher, nti, un arbre, tala, regarder, ntama, loin. Merci pour aujourd'hui. Comme j'avais dit, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas de liker, commenter et partager. Lusala kiambote.